Awle, kan lo lang leh ta. Hei, vawiin chu tomato chinna lamah kan kal lawk dawn a. Sialhawk kawng lamah kan phei a, Bawmhmuah kawnah khan kan peng thla a. Tichuan hei Biate-ah hianin tomato kan uar khawp mai a, tomato te. He lamah hian, he lam zau lamah hianin chhungkaw 10 bawr velin an ching a, Biate khua. Kan inṭhen darh a ni, Lopui lamah khan kan lut huk hran lem lo va, hmun hrang hrangah hian kumin chu tih dan kan thlak a, awmhmun kan khuar deuh den den zel a ni. Pu Lawmzuala te, Nu Viari te ho te, eng eng emaw chhungkua an la awm nual mai, he lamah hian nei. Chungte pawh chu kan chhuk thla ang a. Chuan, aw, vawiin hi ni 25 Inrinni ni a, nimin lamah Lopui lamah kan kal a, vawiin chu tomato te kan thlir dawn a, engtin nge an enkawl kan hmu chak hrim hrim a, he lam hi vawi khat kan kalna a nia, hei, sahbawn te pawh an dawng ve mai thei a ni. Tiang chuanin, he lamah hian rin aiin an lo tam khawp mai, chhungkaw 10 bawr chung chu kan ni ang an ti, helai neitute hian. Chu chu a ni a, he lam hi kan luh thlakna lam a ni a, hetah hian kan chhuk thla ang a. Marawhchu he lama kan chhuk thlak hma hian Nu Rinengi khi sahbawn kan pe ve hrim hrim dawn a ni, kan sem kual ve ang a, theih lai lai. Kan kal ṭan ang. He lamah hian kan let chho leh phawt ang a. Ai, kan lawn chho tawp ang. Hei, bekang lo ching nasa khawp mai Nu Rinengi. He lam hi a boruak hi dang khawp mai, Ralvawng lam nen a inang lo viau a ni. Hei, Lopui hmun tak tak ang hian helai hi an bawh a, an tam khawp mai. Helai fanghma te pawh a la awm nasen deuh a, hei te. A leilung pawh hi ṭha a ni he lam hi. Nakinah a chiang zawkin han zawt fiah ang a. Hei mai an te, fanghma te a lo awm ṭeuh mai. Khi ti lai kan hmuh ral lehlam a mi khi Nu Mazawmi, Nu Mazawmi sawhthing hmun thlam te pawh a lo lang a. Hei hi kan Nu Rinengi te thlam a ni a. Kawngkama an lo awm a, an hnai vai ber a, anni hi. Chaw lo ei mawn le. Chaw lo ei laklawh khawp mai. Hei, Sialhawk kawng lamah vawiin chu kan va kal a. Nimin lamah Ralvawng lamah kan kal thung a. Tomato chinna hmunpuiah kan va kal a. He lamah hianin chhungkaw engzat vel nge tih kan tih kha. Chhungkaw 13 vel a ni ang a. 13 vel maw, an tam khawp mai. Rin aiin an lo tam a hei. Kan vawi khat thlen pheina a nia. Tomato bakah hian hei sawhthing te pawh an lo bei nasa khawp mai a. Vawi khat kan va kalna a ni vangin kan la hmelhriat lutuk lo a. Ani hi kan Nu Rinengi hi kawngkama lo awm hnai vai ber a nia. Ani hian sahbawn a dawng hmasa ber dawn a ni. Sahbawn kan pe ve ang, inbual sahbawn. Ka va lawm dawn em em ve. Lopui lamah kan sem chur chur a, he lamah hian hei kan sawi tawh ang khan Biate-in hmun khatah chauh hian kan nei lo va, he lamah hianin tomato ching lam, len lam khan nia, sawhthing te pawh an ti bawk a. Chutiang chuan anni hian sahbawn han dawng ve se ṭha ang, kan pe ang, mi lo dawn sak sela. Inbual sahbawn. Kan inchibai ang. Aw, kan sem zel dawn. Aw, pahnih hnih leh nghal. An vannei khawp mai. Lawmawm lutuk. Sahbawn hi Lopui lamah chuan kan sawi fo va, kan sawi lang ve leh lawk ang a. Aizawl Pu Johnny te chhungkua, Dinthar Venga cheng tena an buatsaih kal zel a kha nia. He lam zau hian zar in zo tel ve a ni. Aw, a lawmawm e. Ṭangkai lo hmang rawh se. Awle. Ei chu, hei. Ka lo keng lang lawk teh. Hei, pahnih hnih. Bye bye, bye bye ngei ngei ngai. Aw, ka lawm e, bye bye. Aw. Aw, kan kalsan leh phawt ang. Kawngah hian chhuk thla leh phawt ila. Nakinah in lam hi chu kan kal ang. Nu Rinengi te thlam aṭangin an chhuk thla a, kawngpuiah an chhuak thla leh mek a. Hetah hianin tomato chinna hmunpui tak tak kha he lamah hian a awm a, Pu Lawmzuala te ho. Lai hian kan dak phawt ang hei, hei hi kawng kha a ni a. Tah hian chhuk thlak a ngai a. Tah hian kan dak thla lawk ang. Ti hian. Khu. Chaw an fak zo chiah nge mawn le. Hmuhnawm lutuk. Thlamah te khuan kan la chhuk thla ve ang a. He lam kawng chung lamah hi chuan hei kawng chhakah hian sawhthing a ṭha khawp mai, sawhthing pawh. Kholai thlam kha chu pan thla phawt teng. Kawngpui hi kan zawh thla tawp mai ang. Kan vawi khat kalna nia, kan la bo ro khawp mai he lam chu. Nu Rinengi sawi ang khanin rin aiin he lama nei hi an lo tam a, Ralvawng lamah, Lopui lamah kan lut nual emaw kan tih laiin he lamah hianin chhungkaw 10 chuang khan an lo nei tlat mai a. Hei, rin aiin a nuam dawn riau. Helai kawng chhak te pawh hi hei sawhthing en teh u, a ṭha khawp mai. Hei hi tu sawhthing ber nge ni? Han en chiang ila hei. Ṭha tak tak a ni hei. Eng pawh ni se, kawngpui hi han zawh thla zel lawk ang. Engtin nge ram awm dan pawh hi kan la hmelhriat lo va. An chhuk thleng naw lo ang. Helai hian thlam a awm a. Tomato an zu thlir pah dawn ni. Heng thlam, hei tu thlam nge ni? Lopui lamah kan kal tluk tluk a. He lam hi tu te takin nge nei hi kan la hre lo va. Khu lai thlang lamah te pawh khuan thlam a awm. Hei, office-na hmun pawn ni pawn nei ṭha khawp mai. He kawt zawl hian teng a nuam khawp mai hei. Motor a lut vek a ni hi. Chhakah hian sawhthing a lo awm ṭeuh a. Tichuan, Helai aṭang kan hawi thlang, ri ruai ruai mai a. Khu lai khu Pu Rohlua, tomato lo kap dawn a nih khu. A thlangah khuan thlam a lo awm bawk a. Helai hian kan lut ang. Kan lo ve tawh. Hei, kan kal a min lo an khum nghek mai. Saw, saw lal ber ṭhutna mi saw, ama han sial ve. Saw, hotunu ṭhutna maw? Thlam chhunga hotunu ṭhutna an lo dah hei. Tiang hi kan vawi khat hmuhna a ni thlam chhungah hian. Aw. Chaw in fak tawh em? Fak lo maw? Bai chhuang mek a. Chuan hotupa hi khulai khuan a la kap a. Aw, in thlang hi tu te nge? Helai hnai hi. Pu Lawmzuala a thlang leh khu. Kan awm ve nuai. Enga, kan awm ve nuai a. Aw. Viari te nen. Maziri nen. Oho. Keini nen. Lawmzuala nen, Roa te nen. Dintuang an sawhthing hmun a nei bawk a. Helai zau chu. Han sawi ve rere teh. Tomato hi quintal engzat nge in hralh, in hralh tawh? 10 chu ni ve tawh. E, lawmawm a lawm tiraw chu. Thar ṭeuh tawh lawm. Tunah hian a second-na tur in han ti vel leh mek a. Aw. Han ti mek a. A thachhang dawl tur te in siam nghal em? Aw, chu a thachhang dawl tur a nia, la pin lo a. Lawmzuala khu a hma deuh hlek a, khu a hmin ṭan mek a. Aw. Mi dang ho hi chu kan la hmin ṭan. Chuan hei hi nangmahni thlam a mi? E, Pi Mazawmi. A chhak hi Pi Mazawmi sawhthing nge, nangmahni? Helai thlam chhak ami hi. E. Oho. An lo va tal nasa ve, he lam zau ho chu maw. Khawiah maw? E, nangmahni hian thlam in nei em? Nei lo. Nei lo, hei inṭawm vek. E, hei hi Zomuana. Aw, an sawi Zomuana. E, hei hmuhnawm lutuk. Mawi tak a ni. Khulai thlam thlang ber khu Roa te thlam a ni a, Maruati te thlam. Aw, Roa leh Vanlalthuama. Pu Vanlalthuama te an ni. Hei, a chhakah hianin Pu Lawmzuala lo inkulh bawk a. E, hei, kan kal loh hlanin tomato pawh lo puitling, an lo hralh ṭeuh tawh mai. Rin aiin he lamah hian lut an lo tam khawp mai a. Khi ti lai bawr aṭang khan lo phe suau suau mai ni. Thlam thlangah kan chhuk thla dawn. Tomato te hi han bih chiang tak tak teng. Hei, kan kal loh hlanin kan sawi tawh ang khanin an lo hralh nual tawh a. Hei, helai hi zikhlum te pawh lo awm. Fur zikhlum. Tomato rah hi en chiang lawk teng. E, hei, a mawi siau siau khawp mai. Helai hian ka nu Mazawmi lo awm a. Aw. I cut mek a mi? I lo cut mek a mi, a nu Mazawm? Aw, hei, ka lo cut mek a. Nangmahni tomato ram chin hi khawi lai nge, a sawi theih em? Aw, kan tomato ram chin chu saw, thlang lamah hian. Thlang lam chu khu khu, kan lawh tawhna maw? Aw. Kan lawh zawh tawhna deuh a nia. A chin chhak lam hei, heti lai. Hemi phei saw mi, hemi khian. E, hetian vauah tin a kual chho a. Aw, aw, vauah kual chho a. Chuan khilai. I han nei tlang vek tihna mi, tian hemi mual tawpah hi? Sawhthing leh tomato inkar ami khi sapthei hmun tur. E, helai ram awl hi maw? Aw, ram awl kha sapthei hmun tur a ni ta. A nih chu a. Ti hian thlam khatah, Pi Machhingte ho nen. Aw. In inṭawm a, thlam te hi. Engzat nge quintal te in hralh chhuah ve tawh tomato hi? Khumiah khuan hei, hemi hi kan lawh tawhna a ni ta maw? Aw. Hei kan lawh tawhna a ni a, tah khuan quintal 14 vel chu kan hralh chhuak ve tawh, hemi a te zawng hian maw? E, turu ve. A zia ve phian. Chuan tomato bakah sawhthing te pawh ti bawk a. Sawhthing, engzat te nge kan lin luh theih le? Sawhthing chu quintal 7. E, a zia lawm tiraw? Aw, chuan khilai khan sapthei kan ching a, helai khan hmarcha hmun a ni bawk a maw? Aw. Khilai vaimim te khi vaimim a la ni pha em? Khilai vaimim khi kan inrin a, khita mi khi. A nih chu a. Ti hian a dawt leh, a sakhenna tur hian buatsaih leh mek a ni maw? Hei hi a dawt leh, tuna mi khumi thachhang daltu khawn ta hi, vawiinah pawh tlem te chu lo hmin ve tawh a maw? Chuan hemi dawt leh mi tur hi kan kui leh tawh a. Hemi te thachhang dal tur hi kan kui leh tawh a tunah maw? In ri te khuan an englo, an hralh hnem ve em? An la hralh lo, anni chuan an vawi khat tihna a nia. Vawi khat lawhna tur chauh a la ni e. Tichuan motor-in rawn la mai ni maw, tomato hi tian? Aw. A nih leh, a ṭang cut vel hi eng nge ni? A kung hian a ngeih phah em? Aw, a rah vel hian an ngeih. Cut hun bi deuh te awm em? A hnah chang an tam hian kan cut mai a maw? A rah hian an ngeih, an rah tawh chuan maw? A nih chuan tian in rih vur bawk a, leiin. Aw. Tian kan rih vurna khan kawng a awih deuh a, kawng kan siam zel a maw tikhan. A karah hian kalkawng te an awm phei vek mai ni maw? Aw, kalkawng, aw. Kan rih vurna kha kawngah kan siam nghal zel a, lo awih pawh awm vak lo, tunah chuan kal nuam vek. A nih hi. In ri te khu chuan tomato deuh ngawr ngawr a ni maw an tih khu? Pu Lawmzuala khuan behliang a dah tel a maw? Khu. Chu ni deuh mai. Tunge a nih khu, Laibung khu? Ko Muani. Pu Rinmawia, Damdawiin Veng nupui a nih khu. Tomato cut a nih khu. Chuvang a nih chu, chak em em khu. A chhe lo kan ti ral khat aṭang pawn. A chhe lo kan ti. Nakinah kan kawm ang khu khu. Pu Lawmzuala tomato cut a nih. Pu Lawmzuala tomato cut maw, Pi Lungmuanin? A thlangah khuanin Pu Vanlalthuama leh Rova te maw? Nakinah kan zu chhuk thla ang a. Lawh tawhna chu hei hriat ve hle mai a tiraw, hei a kawlh ve ṭhung mai helai vel te pawh hi maw? Quintal 14 lawh nan chuan a zim asin. Tui hi in harsa em nangmahni hi, helai zau ho hi? Harsa e, ṭhalah chuan kan chawi chawp a maw, tunah chuan ruah tui kan ring a. Ṭhalah chuan hei heng kan tihna tur te pawh hi kan chawi chawp vekin tui kan leih a maw. Engtin nge chawi chawp han tih a khan? Khaw chhung aṭangin eng nge, khawi la? Khaw chhung aṭangin. Barrel-in keng lut mai mi motor-in. Aw, aw, liter 2000 kan phur lut ṭhin a maw, kha khan tui kan leih ngat ngat a, ṭhalah chuan. A va hautak dawn ve chu chu. Motor khatin in inṭawm mai tihna mi, in phur a kha. In pipe ṭawm mai. Tuna a ti hma chu Pu Rohlu te nen kan ni ta mai a maw. Chuan kan inṭawm zel a, kan leih zo a, kan chawi leh a, kan leih leh a, chutiang chuan kan ti. A nih chu. Hei, helamah hianin vawiin chu kan kal a, tomato kan thlir a, tomato hmunah kan kal a. Sialhawk kawng lamah khan kan kal a, hei, ka nu Mazawmi te thlam hi rem em em mai, han khilai kawngpui kha a nia. Thlam hi lo ding luah mai, kan chawl a, anni hi, Pi Rinengi kha sahbawn kan pe tawh a, anni hi kan pe ve leh dawn a ni. Hei, thlam a nei lian ṭha bawk a, Pu Rohlu te nen an inṭawm a. Faina sahbawn hi kan pe ve leh dawn a. Hei. Ka han lawm em. Pathum lai kan pe ve leh dawn a ni hei. Oi, oi, oi. Lux ngat leh nghal a nia. Hei hi, Lopui lamah chuan nimin lamah te pawh kan sawi a. Pu Zawni te chhungkua, Aizawl Dinthar Veng tena thingtlang biahte, lo neitute leh kut hnathawktuten an lo hman ṭangkai tan sahbawn hi an rawn ruahman a nia. Khami kal zel a kha. Anni lam zau ho pawh hian an zar an zo dawn a nih chu. Kan pe ve ang. Lawm em, khai. Chibai leh hnap ang. Min petute dam reng rawh se, malsawmna tam tak lo dawng thur thur rawh se. Kan va han fai tawh dawn em. Kan va han lawm em. Aw, helai aṭang hian thlir let lawk teng. Ti hian, helai hi kan dinna lai kha a nia. Helai kan hmuh lai hi Nu Mazawmi Damdawiin Vengnu a tomato hmun te a nia. Hei hi an lawh tawhna hnu kha a nia. Kawlh pawh kawlh ṭhung mai hei. Amaherawhchu la tang tawk te pawh a awm a. A piah chiah chungah khian a aia ṭha zawk, a dawttu lawh leh tura kha a awm a. Ti hian, helai pawh hianin kawng hi a awm chho zui a, laiah hian. Tuna ka nu Mazawmi sawi ang khan, hei, tomato bakah hian khi tilai ram awl khi, khi khi, hei, hring dup chhak khilai awl khi, sap thei chinna tur te a nia. Tichuan thlam chhakah khian sawhthing quintal 7 vel kha ching bawk a. Chutiang chu a nia, hma an lo la nasa khawp mai. Helam zauah hianin, kan kal tir kan sawi tawh ang khanin, Lopui lam ngawr ngawrah hian kan lut lem lo a, kan han insem darh ve deuh a. Kumin chu tomato leh sawhthing hi kan bei tluk tluk mai a ni. Helaiah hian kan lut phei lawk ang. Thlang lam luh hmain. Hei, helai hi chu, ngati nge va kawlh ve te pawh kan lo ti mai thei a, an lawh tawhna kan tih tawh kha. Hei, helai hianin vaimim a lo awm a, tui hi ṭhal lai khan an har em em mai a, sawi ang khan chawi chawpin an lo enkawl a ni thlai te. Hei, hausawn khat tui a lo awm a. A mual pawh hi a nuam reuh khawp mai hei, awih chhe lutuk si lo hian, ti hian awm chho zui mai a. Kawng hi a nuam a, fur khuah pawh a nal lem lo an tia, an tlang thei vek a, lirthei te pawh. Hei, helam thlang lam hi Pu Lawmzuala tomato a nia khu, a nu Lungmuani tomato zar ṭang te cut a khu, ṭangkai khawp mai, kan zu bel chiang a, min lo hnar deuh reng tawh mai a, kan zu veh kual dawn a ni helai bawr aṭang hian. Khulai khu, hei, Pu Lawmzuala tomato hi a ṭha a nia, ani hi a vawi khat lawhna tur a nia, ṭang khawp mai, hei, a neitupa pawh sawlai saw a awm a. Chutiang vel chu a ni, thlangah khuan, kan sawi tawh ang khan Pu Vanlalthuama leh Pu Rova te an awm a. Ti hian, helaiah hian an lo tal nasa khawp mai. Kan vawi khat luhna a ni hei, kan la mikhual riau a ni. Helaiah hian chhuk thla teng. Aw, helai thlang lamah hian kawng a awm a. Kawng pawh bel ṭha e. Hei, tuna kan hma zawna tomato hi, kan sawi tawh ang khan Pu Lawmzuala tomato a nia khi, a neitupa pawh khi tilai hi a awm a, helai hi kan lut chho ang. Hawi vel, kal vel pawh nuam khawp mai hei hi. Tomato zar, a ṭang vel an cut-na hnu a ni hi hei. Ṭang ro te an paih tlangpui a, tiang hi. Enkawl uluk a ngai a, tomato hi vil peih a ngai a. Hei, tomato awmnaah chuan pipe hi awm zel mai a ni, tui hi a ngai a. Hei, tomato hi a van nalh ve le, hei heng te hi. Niminah khan Lopui lamah kan hmu tawh a hei. Khi lamah pawh ti hian awmze nei vek hianin zar a ṭul lo ang chi, a hang ho kha, ṭang ro te. Ti hian hneh takin an enkawl a. Hei, helah hian pe tuar mai ni, han en teu a rah hi. Tuihnai a nia. Helah hian an sawi Lungmuani a lo awm a. Aw, an sawi Lungmuani a lo awm a. Khawi line-ah ber hian nge a awm kan hre hlei thei lo a. A thlang aṭang kan chhiar ang, pahnih, pathum, pali, panga, line nganaah a awm. Chuvang chuan line nganaah tak hian, line linaa awm se chuan a buaithlak a. Line ngana tak a bikimah hian kan lut a. Kan be ve chak hrim hrim a. Aw, amah hi kan ngai. I hah tawh em, Pi? Hah lo maw? Tite khan cut ngheuh ngheuh mai ni maw? A cut hneh saw a nia hei. Kan en chiang mah teu. Lu met thang ang mai ni, chep zeuh zeuh mai. A va ṭha ve hei, Pu Lawmzuala tomato hi. A buk leh lutuk tawh zawk maw? Beih chhung, cut chhung te rei ve viau ṭhin lo maw? Tiraw. Kar a vei ve duh khawp ang. Ani hi vawi khat ṭhatna tur maw? Ti hian chhak lam zawng zawng hi a ni vek a. Aw. Lo hawi ve lawk la. Aw, tikhan. Ka nu, han dak deuh teh, tlemin, tlemin. A dak ve deuh rawh, a mak e aw. A hona awm hleinem, mi tha seng an lo kal tawh a. Khai maw, i fate ho pawn a khian ti dawn a. In pa pawn a hmu chak dawn tuk che TV-ah, khai maw. Rawn hawi teh, khai maw. A mak e aw. Hei hi an sawi Lungmuani, ka nu Lungmuani, fel em em a ni. Helai hian kan kal ang. Kan ngaidam tawh mai ang. Helai hian kan chho ang. Kan hotupa hi kan han kawm lawk dawn. Hei, tomato lo nei ṭha ngang mai. Bawl tuar mai ni he lam te hi. A zar buk, a kung buk han lak khan a rah hi lo lang fiah ta chiah ti hian. A hmuhnawm khawp mai. Nimin lama kan sawi tawh ang khan tomato hi thlai dang nen hian a inmawi hleih hrim hrim a, enkawl hneh hi a ngai a. Len ṭhap ṭhap hian a awm mai ni. Helai hian kan hotupa kan hmu ta. Chaw kan la fak lo maw? Fak lo. I tomato-ah te hian lungawi em hotupa? Lungawi. I duh angin a rah ṭha em? Nge. A hmasa a, tun hma a KVK aṭanga kan farm-a kan chin kha chuanin hemi let hnih rah a maw. Chu chu tun hi ka chin lehna nia. A hma ka chin ngaihtuah chuan hei hi chu a rahna tlem ka ti a, mahse hei hi Arka Samrat an tih ang chi kha ni vang khan, hei hi ka vawi khat ve a chinna kha nia. Samrat pangngai kha chu a rah tam thei khawp mai, farm-a ka chin khan fit 6 an thleng thei ta maw. Chuan a kakpui rah kha bawr thum te, bawr li te a awm thei ta. Hei chu hei, tunah hian a kakpuiah chuan bawr khat chauh ang ni ta mai ta maw. Chu chu midang chuanin a rah tam ange chu an ti a, mahse tun hma ka chin kha chuan a rah tam khawp a maw. Mahse an tih tak chuan hei a kung hi hmu ma, ama ram chiah hi a nih loh vang hian, a thlai ram loh vang hian, a thlai ram lo ngaihtuah ai chuanin a rah chuan ṭha ang reng khawp mai chu ka ti a hei. Mahni tawk an rah ṭha tho lo mai tiraw. Rah ṭha. Lungawithlak tho lo. Chuanin englo a tir khanin a vuai hri kha a dangah khan a kal tak avang khanin a vuai ve takin ka ti a. KVK Lawngtlai a mi khanin a vuai hri hi a damdawi awm lo a, a ti a, ama sawi kha ka hmang a, chu chu ka chhuanlam ber niin ka hria. Tel leh sahbawn phut leh soda kha ka hmang a. Chumi ka hman aṭang chuanin a vuai hri hi ka nei lem lo. Farm-ah khan ka hmang tawh maw. A nih chu. Aw, chu chu midang hi a vuai a vuai tih pawh hian. Mahse a vuai tawh hnua kah chu awmzia a awm lo, a ti a maw Lawngtlai pa khan. A vuai hma kah khanin a veng a, 100-a 100 chu a chhan lo a, mahse 100-a 70 chu chhan an ti a, chu chu a vuai ka nei lo chhan ding ka hria. Mahse a vuai tawh hnua kah chu awmzia awm lo. Awmzia awm chuang lo. Aw. A nih chu a. A vuai hma aṭanga vawi hnih, vawi thum chu han kap ilang chuan, kei pawh vawi khat chiah ka kap ta, mi'n a vuai an han tih ṭan chiah khan ka kap nghal ta maw. A nih leh tomato hi maw, lei ṭha mamawhna hi a sang viau em? A ram a zir hi ni deuh mai a. A ram leilung a zir. A rama kan farm-ah khu chuanin lei ṭha ka hmang ngai lo. Hetah hi chuan hei meihawl te kan rawh avang hianin meihawl hi a ṭha khawp mai an ti a, chu chu a ni awm ang aw ka ti, ka chhuanlam a. Englo midang AI-a han tih pawh khan meihawl hi a ṭha em, eng nge a ṭhatna a nei em tih te kan han tih khan, zawh khan a ṭhatna kha tam ang reng khawp a maw. Mahse a vitamin lampang ai mah khan ama rannung eng emaw venna atan khan lo ṭha a awm a. Duang phei chuan a khur chhungah hian dah ila, tui kha a fawm dawn ta maw. Ṭhalah hi chuanin chutia dah chu ka tum chu, meihawl kawr vel hi. A nih chu. Meihawl te in rawh pah bawk a. Hei samtlung a ni ta maw. A piahah sawnin a khurpui ka nei ta. Vawi engzah nge i thur tawh meihawl te chu? Lo van bei nasa ve. A piahah chuanin vawi khat chu ka la thur. Bag 65 kan thar a maw. E khai a chu. Khur khatah. Lo thur ṭeuh tawh lawm. I beng leh tawh em tunah? Aw, hei hi a piah leh, hei hi kan beng a, kan la thur lo a nih chu. E, helai hi ni maw? Aw. Helai hianin. A piahah sawn khurpui zawk a awm a maw? Meihawl khur. Khur hnih. Khur hnih. E, a nih chu. Meihawl khur hnih nei a. Saw lam saw a rah an ṭha ang reng a maw? Tichuan, a kawr in zui thla lawk teng. Diching kha ka kap a. Ka diching kah khan a tichhe vek ta vai hian maw. Mahse ka bei hi dawng deuh ang reng khawp phawt. Mahse AI ka han rawn a, AI khanin damdawi kar hnih chhung chu engmah kap suh, tui kha pek hnek hnek la, ti a. Tui ka han pe tur kha awm lo a, mahse vanneih siamin hei, an la chhiat hi maw. Hei te pawh hei, an tet vek hi. A nih chu. He lamah hian a liam thleng hian em ni tomato hi? Ṭin engzah hmun vel nge? Helai chin hi ni mai. Hei hi a Pu Hlua te ram an ta, Pu Hlua'n helai hi rawn nei ve nia. A nih chu a. He lam hi a rah ṭha lai chu na chu. Ka kah chhiat avang khanin a vuai ta vek si a. Aw. Chu chu, mahse an lo harh leh thei ta hi, Pathian zarah ruah khan min ṭanpui a maw. A ṭangkat vel hi a hautak em? Ni engzah chhung a hautak? A kar fe chu ngai ve lo maw? Helai thlam aṭang hianin hemi chin hi pathumin ni khat an kat zo ang a ni. A hnah hi la paih a ngai ta maw. A hnah paih tur hi chuanin, paih chawp tur chuan ni khat an zo lo ang. Mi pathumin maw? A lehlamah chuan a ziaawm phian hi tiraw, nangmahni. Nia. A het lawk te pawh ziaawm hi tiraw. Nia, hnai a. Hahthlak lutuk kha awm lo maw? Saw rah chu. Aw, a rah hi kan en ang. Tunah hian hmin ṭan chho mek a ni maw? An dawn ṭan a ni. An nalh khawp mai hei, helai len te pawh hi. Sawp hi khan a lang ta, a chhe vek ta maw, chu chu nia. Diching hi chu a em tu pawh ṭha te an tia. Farm-ah hi chuanin, mahni farm-ah hi chuan hman lo ṭha zawk an ti tlat. Lai phei te hi. Thil dang in dah lem lo ni maw? Behliang. Behliang in. Aw, hemi hi kan lawh zawh chuanin, aw, behliang hi department-a min chintir kha. Tian hei kan han tuh ta. Hei hi chu thla khat bawr vel a nih hi chuanin a rem mai dawn a maw. Han lawh tak tak chuan tomato hi chu vawi tam lawh hian dawn lo a. A hmin tawh hi chuan damdawi kan hmang tawh dawn lo a. Hei thingfanghma ni maw hei? Aw. A piah lawk kha in lo a mi? Aw. He lamah hian kan let chho ve leh thung a. Tuna helai kan sir vela mi hi Pu Rohlua tomato kha tiraw? Pu Rohlua. Anni pawh a hrui an kaih chuai mai. Tomato pawh ṭha, a ram hi chu ngei ni hi tiraw? Aw, hei, a na, hemi. Harsatna lian tham lutuk in la tawk lo em? A man, a ruah tlak khanin kan in paih nasa. Keini pawh maw. Mahse hei. A hri ang zawng chuan a ram tawk lem lo hi, ni maw? A ram hi a ṭhat lo vang hianin pahnih kan phun hi kan tifuh zawk a. Aw. Pahnihin phun lo ta ila, pakhat a nat chuanin paih ngai. A bula mi hi, hei hi na ta se hetah hian a kai chuang lo. Chu chu pahnih kan phun avang khan a thawl lo ta a ni. Chuvang kan phun leh hi chuanin, lehlamah hi chuanin pahnih hlira phun ka tum. Hei hi ka meihawl khur chu ni ta hi. Lai hian meihawl rawh ṭhin ni maw? He, a khur chhung hetia ka ban vela sang hi ni. A chhungah. Aw. Mihring an ding hal hal thei nih chu. Ding hal hal thei. Helai hian a kawngka kha awm a maw? Aw. Thingte hi nangma lak ve vek mai ni. Aw. In lo che nasa hle mai a, he lam chu. Valrin te a put vek a ni hei. Hei hi VR-i chu ni ta. Hemi chin hi VR-i ta, ṭang hian maw? Aw. Ta chin thlen phawk ta, he lamah hian phei la. Aw. He lamah hian a ram chin. Hei fanghma te pawh dah ve a ni hi, Nu VR-i chu. Hei, ani pawh hi thlun a ngai leh dawn hi. Heti hian an thlung a, ka hrilh ṭhin a, vet rawh ka ti ṭhin a hei. Hei vet ta seng chuanin ti hian a pawt bet dawn a maw. Aw. Hei pawh hi vet lo ta. Aw. Hei pawh hi hetia veh mai tur hi nia. Tikhan. Tikhan. Kung khat khat chhia ngai lo tih hian a ring reng dawn, hei te pawh hi a thlung leh. A dul hnuang mai maw? A dul leh vek tawh a, heng te pawh hi. A nih kha. Hei hi ti hian paih a ngai ta. Aw. Paih lo chuan hei hi a dang a kai kha, a dang a kai zel a, a hlauhawm ta, aw. A nih chu a. Chu chu, pahnih kan phun avang khanin paih mai a, kha hei te pawh hi a thawl dawn lo ta maw. Ka chin hi nia. Tomato ching ṭhin khan lo hre deuh. Hei, heng te pawh hi a na ta. Aw, tiang na hi paih zung zung kha ngai ni maw? A dam dawn lo. A dang, paih vat loh chuan a dang a kai ang. Heng hi chu rannung vang ni lo a, ruah aṭanga, boruak aṭanga rawn kal natna a ni ta maw? Ni chu, hei hi sawhthing a lo awm leh a, hei hi. Hei hi VR-i sawhthing. E, sawhthing te lo ti ve pa ni maw ni pawh? Aw. Saw te mi saw a duh te te. Aw. A ni ta. E, duh te ten an nei ve, tomato saw maw? Aw. Chuan hemi hi a duh te te sawhthing hmun bawk a ni ta maw? Helai hian thlam a awm a. Helai thlam hi tunge? Khi lai hian. Rohlua. E, Pu Rohlua. I rawn kalna. Kha ni mahse, he ṭang hian i kal daih ta maw? Saw saw Rohlua tomato tho ni ta. Helai hi pangbal hi tam em em mai a nge, hei hi mimal ta nge? Aw, pangang khawi ho. Seri ho. Ina an neih a ni maw? Aw. A nih chu a. Chi hrang hrang. Khi lai vah fai khi VR-i a ni dawn khi. Chuan duh te te. Hrang hrang a nei hi. Khi ti lai rangva thlam lo lang khi tute nge kha, tlang a bawk lai tak khi lai, Pu Saia. Pu Sai te, anni khawi lai ṭang khan nge an pen le? Kawngpui ṭang khan khi mi, hemi ngaw chhung ṭang khin an lut chho maw? Rin aia hmuhnawm a, nuam khawp mai a. Hei hi Nu VR-i tomato hmun a nia, kan phei ve leh a hei. Kan hotupa nen hian kan inzui kual a. Tlang bawk lamah hian chho lawk ang hmiang. Nu VR-i tomato kan va en kual a, hei, fanghma pawh an lo zam duah mai. Tomato hi kan sawi tawh ang khan enkawl hi ngai viau zel a ni. A rah seng meuh tur chuan taimak a ngai khawp mai, inpek pawh ngai maw? Helai hian kan inkap reng mai ni. Chho leh law law teh ang, helai aṭang hian kan thlir lawk ang. A view a nuam ka ring tlat helai hi, tanky. Aw. Ta ṭang hian tui kan khawl ta maw, vanruah tui. Ti hian. Ṭhal lai chuan a va rura dawn ve. Ṭhal lai chuanin a tui hi maw? Mazim te hianin an ching a, ṭhal lai khan tui an pe, rin ai tui heh vak lo maw? Chu chu ṭhala kan tih leh dawn chuan hei tiin tui pipe ka zam ta. Hei nangma zam chho ta. Aw. Tah hian motor-a tui chaw chuan chu ṭang hian kan la lut ang a. Chuan tunah pawh hian tui hi heh viau ilang chuan a piah kawrah hian tui a awm a maw? Tuihna rawn put tawng a tawh. Kawngah khian a rawn luang chhuak lo ta. Kawng chhakah hian a relh ta, khutah a chhuak daih ta. Tah hian tui pipe pawh kha lakna tur chu a awm ta. Tunah hian tui mamawh viau la, phai seng chuanin kan la ang. Lak a, heta khawh luh tir a, ta ṭanga a mamawh mawh a sem hman atana. Tunah chuan vanruah tui inkhawl ta phawt a. Aw. A nih chu a, va hautak ve aw. Ne. Hei, ti hian pipe. Thil tih dawn chuan sum insiat ve deuh hlek ngai. Khi lai kawngpui ṭang khian pipe hi rawn kal thla ruah mai a. Hautak khawp mai. Tichuanin tomato hi thachhang dawl ang te buatsaih tum em? Aw, tuna mi zawh helai ka phun dawn a ni. Vawiin hian kan kui zo chiah hi. A awm sa maw? Kan lut chhin lawk ang helai hian. Hei ka thlam chhung chu hian tanky ni bawk si na. Hei vawiina ka kui a nia hei. Hei hi vawiina i kui a nia? Aw. E khai. Hei hi phun leh tang. An lo che pui rem rem hle mai hei. Kan hmuh loh lamah an lo tal nasa khawp mai. Hei, englo, hengte hi a chi hi chhe deuh kha nia. Paih aia ti chen lek hi nia. Englo, a lei ṭha ai man, meihawl nawi hi an ngeih leh awm a ka tia maw. Hei, a rawn ṭhatpui zawk a ni maw? Aw. Lai len ho hi. Chu chu AI khanin meihawl ṭhatna kha reuh kha han zawt teh ka tia. AI kha an han rawn a, meihawl ṭhatzia kha, duh chuan chhut sawm ngei hi ni se a ṭha a tia. Lei nena pawlh kha a ṭha zawk e a tia maw? Chu chu. A ni han pek hian in zu phul tawp lem loin han chhut sawm ve deuh te pawh kha a ngeihpui ni maw? Aw. A nih chu a. Tihian hei pawh a na paih tur ka nei ve ta a ni. Kan paih khat khawp mai rin ai. Hei tomato chu a ṭha khawp mai. Hei. Engtik vel nge kan lawh thei ang? A tlang char a. Tunah hian tunah hian hei chho ṭan vel a. Tunah hianin khi tlem tlem chuan hmin zeuh zeuh a, heng hi lawr a ngai dawn a maw. Hei, tomato hmunah kan va kal a. Tomato hmunah kal pahin sahbawn kan pe ve pah zel a hei hi, inbual sahbawn hi. Hei hi Lopui lamah chuanin kan sawi tawh ang khan Pu Johnny te chhungkua, Aizawl Dinthar Veng cheng ten a rawn buatsaih kal zel kha a nia. Hei hi, he lam zau tomato ching ho hianin han dawng ve se kan tia. Kan han pe ve leh pah dawn a hei Pu Lawmzuala. A tomato hmun te kan fang kual hrep a hei. A hma a lo lak dan zawng zawng te, tomato enkawl dan zawng zawng te min hrilh a. A bengvarthlak khawp mai a, kan kal man a awm kan ti a ni. Tichuan hei hna an thawk nasa a. Aw, faina hi, faina sahbawn hi kan pe anga mi lo dawn sak sela. Ṭangkai a ni hian lo hmang a duh leh, an lo inbual reng anga hetah tomato vil pahin la fai em em dawn ni. Tikhan ṭangkai lo hmang sela. Kan pe ve duh reng reng a ni, vawiin chu. Sahbawn hi tomato chin chuan a ngai khawp a. Kut te hi a eng zo vek thei a, han vawi khat an sil pawh hian a fai thei mai lo ni. Chuvang sahbawn mi rawn pek hi a lawmawm khawp mai. A la ṭangkai dawn chauh kha kha maw? Pathianin i kalna pekah malsawm che rawh se. Inchibai nawn ang hian. A lawmawm. Bye bye. He lam te lo hawi ve la. Khawi kal dawn? Thlamah kan chawl a, kan chhuak leh dawn ni hei, chawhnu an bung leh dawn. Ka nu Lungmuani te khi lai hian tomato an cut leh dawn a ni khu, Lungmuani ni. Aw e, kan hotupa pawh nghiang nghiang mai a. Kan lo nghiang nghiang mai. Tomato hmun hi zau a nia hei. He lam hi Pu Roa te, ti hian kawrah inri a, he lam hi Pu Lawmzuala, Pu Rohlua. A lang lo chiah liam, khilai bawrah hian VR hi awm bawk a. Hei, he lam hi Pi Ofeli te sawhthing hmun a nih hi. Hei, la awm ve tir mai, anmahni an feh lo a, vawiin chu kan kawm lo mai ang. Hotupa, eng nge tunah kan tih dawn? Tomato an khai dawn. Tomato an khai dawn. Khilai hian kan zui chho ang. Khitah kan haw chho pah ang a. Khilai hi kawng kha a nia. E, a lang fiah lutuk hei. A mawi nia tomato hi. Ti hian a chungah hian mau hi an kham a. Mau hi an kham a, ti hian hrui hian, nylon hrui hianin an khai zel a. Hei, helai hi bawkbawn te pawh a karah an dah ve a nih hi hei. Ti hian, helai hian changkha te, berul te a lo zam ve bawk a. Hei kan hotute lam hi chuanin tomato khai hna an thawk dawn a ni chawhnu lamah. E, hei, a rah ṭha lutuk. An kap aṭangin a langsar a. Fanghma lo i lan mai lo. Ani kawm a hlau lutuk a, fanghma lo tur te min ko peng a. Fanghma kan la vang hei. Ko Roan fanghma min pe dawn nih hi. Kan va lawm em, hei tuai, tui dawn lutuk, tiang hi fanghma chuan a tui ber. Hei, chhak lam hi Pu Lawmzuala kha nia. Aw, LZ tomato lam, he lam hi. A insawi sa reng mai. VLNR tomato kan ti dawn. Roa tomato te an ni. Hei, inawm kawp tihna, ami hrim hrim inṭawm tawp. A liamah sawnin Doctor Maziri. Aw. Doctor Maziri liam lamah a lo awm reng a. Hei hi a khai chhung hi hautak ve ngawt lo maw? Hautak ve. Beih ve ngar ngar ngai ni maw? Ngai ve chi a. Helai hi Pu Viala. Aw, khai phar dawr dawr mai hei. A mawi dawn. Tomato pawn rah ṭha dawn ti hi chuan maw? Doctor Tharan a zawm dan hian min ti tir a maw? Doctor Thara. Doctor Tharan tih dan min zirtir a ni. Pa Tharan sawi sa lawk teuh a. A en zia ni. A insuk vel te kha. Aw. A insuk seng vel. Pa Tharan sawi sa lawk teuh, en zia a nuihza dawn lutuk. A sawisak zia maw. Mi sawisak reng reng hian hun hi hmang a maw. Aw, he lamah hian Pa Thara chanchin an sawi e. Ralvawng lamah Pa Thara an ti maw? A thar ṭha ber a, a hming ang maiin a thar ṭha em em a ni. Aw, a pawi khawp mai. Ṭawngṭai tlem, a ṭawngṭai tlem leh teh reng nen. Khawm pawh inkhawm ngai lo lo mi. Kohhran a khat aṭang chiah in Aw. Chu chu ni daih ang. Lungmuani nen an lo thawk a, a ṭang an lo cut a. Kan chho kawi leh lawk ang a, helaiah hian kan chho tlang ang. Eheu, tomato min pe mi? E, kan van lawm ve. Hei, tomato leh fanghma chu kan hawn dawn der mai a. Fanghma hi, hei, Pu Viala te khan min pe a. Pu Lawmzuala min pe leh bawk a, tomato. Kan va han lawm tak em. Tiang a nih dawn hi chuan kan tlawh fo vang. Helai hianin, aw, kan lan kim kha ngai ve hrim hrim a. Ti ringawt hi chu ni thei lo, an tia, mi lo kawm thuai thuai teh an tia hei, Maruati te hian. Kawm hi an chak lutuk a. Mi lo kawm thuai thuai teh an tia. Lungmuani phei hi chuan min nghahhlelhna hi rei tawh a, duh ang hian kan pawh hlei thei lo va, hei kan hmu ta a nih hi. A ni lo lo te kha i chep ang e aw. Aw, chu tak chu nia. A ni lo lo hi cheh hi awl em em a ni. Hetah len thlangah hian Maruati a awm a. Hei hi ṭangkai em em bawk a. Kuminah hian cut ve nual tawh tur a ngai ang. Hei ruah te a rawn sur leh tawh a, do miah miah mai. An hotupain cut thuai thuai tur a ti bawk si a. An ṭang khawp mai. Chawlh a awm thei lo a ni. Ruah sur te mai mai. Aw, ruah sur te mai mai an ti hei. Chutiang vel chu ni. Aw, aw, a va han buaithlak tak em, khai leh lai rih dawn maw? Aw, pawt thuai thuai, ruah sur a nia. Aw, aw. Hmanhmawh ngai, hmanhmawh ngai. Hrui va cheh palh kha va awl awm ve tiraw, va en uluk ve deuh chu ngai dawn nih kha. An hrui thlun te pawh chep fuh ve dawn tho. Nia. A nih kha. A ni chu, a tam tham ve si a maw. Beih ve viau chu ngai dawn tih kha lang reng hei. Len hi engemaw zat mai kha awm a, kan hmuh ang khan hei. Tam em em mai a thlang lam, hei hi Pu Lawmzuala tomato lam kha nia. Tam em em mai a ni. Hei hi cut tawhna hnu lam a nia. Cut tawhna hnu chu hmuhnawm pawh hmuhnawm hei. A rah hi ṭha em em. Le, chhak lamah kan chho ang. Hetah hian haw chho teng. Aw le. Helai hian kan haw chho tawh dawn a ni phawt mai a. Vawiin hi ni 25, Inrinni a ni a. Kum 2026 thla sarihna a ni. Kar tawpah, kar hmasa lamah te leh kar tir lamah te Lopui lamah kan kal a, vawiin chu kar tawp lamah, Sialhawk kawng lamah, tomato chinna hmunpuiah kan phei a hei. Biate khua chhungkaw 10 dawn laiin he lam zau hi an bawh a. Ṭhenin sawhthing an ti bawk a, thlai hrang hrang te a ni a. Ruah a rawn sur a hei, a tla sung sung mai. Hei hi ka pu Rohlua tuizem, a tui dahna, tling pung mai. Ṭhal lai aṭanga neih tawh a ni maw? Tihian pipe hi an zam ruah mai a hei. Chho zawng kan kal a, kan thaw leh hluam hlup tawh mai. Kan thleng leh ta. Ruah sur a, kan chawl lawk ang thlamah. Saw ral lehlamah te saw a paw chuk mai a. Khu tih lai khu kan kalna lai kha a ni. Hei, tomato la awm ṭeuh mai. Machhingi, tui hmel ve. Enge i ei? Kuhva hi tui ni. Chau tawh em? Helai thlam chhunga mi hi nangmahni tomato nge? Aw, hei kan tomato nia. Vawiina in lawh? Vawiina kan lawh. Kan tomato hi ral lam tawh nia hei. A lawh pawh kan lo tam thei tawh lo. Kan zo ve ṭep tawh a. Tichuanin, ṭhal lai aṭanga kan chin a kha nia. Nangmahni tomato chin a hi khu laiah khan thlang lamah khan kan hmu bawk a, hmun hnih thumah in nei tihna nge? Aw, hmun hnihah kan nei a hei, helai Hamthang hi nia, helai lang. Hei, mau inkhamna aṭang hian khu mi bed thleng khuan. Aw. Kan, hei, Mazawmi hian min neihtir ve a, min pe ve a. Tichuan saw lamah khan Pu Lawmzuala sawn min sah thlak ve a. Saw lam saw zau zawk a. A zau phei chu, maherawhchu kan ti tlai deuh hlek a. A la hmin ve lo a saw lam saw chu. Khulai zawl tlem te khuan hmin ve a. Tikhuan bed-ah khuan kan kui leh mek a. A tha chhang dawl tur maw? Aw, chhang dawl leh tur. Khu lai mi khu nangmahni tho nge? Khu mi a thlanga mi khu. Khu Maziri te. An nia, Duhte te. Bed thlanga mi khu. Aw. Khu khu Duhte te maw? Aw, Duhte te. Duhte te ta ni ve khuan ṭha nia. Tichuan hei hi, helai fai hluau hi, Lawmzuala han tih lehna tura ruahman a nia. Tichuan helai hi ka zau hi. Hmun dangah i nei em, sawhthing te i ching ve em? Ching ve e. Sawhthing hi chu far huan lamah sawn hmun dang ka nei a. Quintal engzat te nge kan inlin ve theih? Quintal 5 chu kan lin ve a. Ṭha alawm le. Khu mi sirah khan, sira tlem te kha ka ta a ni bawk a. A nih chuanin sawhthing kan pahin tomato nen bei tluk tluk mai ni maw? Nia, kan ṭul khawp mai ṭhin a. In riak ṭhin em hei, thlamah hian? Riak chu kan riak lo, keini tak hi chu. Hei, Mazawmi leh VR-i hi riah zauh an ching deuh a ni. Nu Mazawmi hi a bulpui ber a ni thei hial ang a, tiraw? A ni hi ram a zau ber a. Chhak leh thlang nen bei nasa em mai, tiraw? Sawhthing nen, tomato nen, thlai engkim mai hi a nei a. Tin, a ram hi a lo zau a, a lo ual au a, a mual khai te hi a nuam a. Helai ram hi kan inzau aw, nuam ve khawp a, nuam kan ti ve ham ham khawp mai. A nih leh tun hnaiah hianin tomato hi tu tu ten nge thar tawh, hralh chhuak tawh? Helaiah hi chuan chhungkaw engzat vel nge ni ang? Helaiah hi chuanin Zohmingliana Ralte leh hei Mazawmi leh kei hi kan ni mai a si a. Chu chu ṭhal lai aṭanga bei kha kan nia. Tunah ral lam an ni ta. A tha chhang dawl hi hei in hmuh ang hian a la hmin si lo a. Aw. Kan inpha hman dawn emaw kan ti a, kar hnih khat chu kan awl mai thei a ni. A hmin hma hian kan inzo mai awm maw kan ti a, neih ngar ngar hian tum a maw. Nangmahni tawkah enge in hmu ṭha em, a sal chhuah lampang te? Hmu ṭha e, keimahni tawkah chuan kan lawm khawp mai, a hmun hma te kan thlirin a zim a maw. Aw, aw. Kei phei hi chu ka ching tlem a, kung 600, 700 pawh tling lo te khu nia. Kan lo ve ngat ngat a, hei vawi 14 kan lo tawh maw? Aw, vawi 15-na. A nih chu. Hei, ka pu Rohlua te nupa hi kan va tawng remchang a, chinah. Kan hotunu hi kan hmu zuai tawh a. Thlang lamah kan chhuksan vang vang a, chhak lamah kan haw chho a. Hei, an lo awm remchang hlauh a, ka pu Rohlua. Sahbawn hi zar an zo ve leh dawn a ni. Aw, Lopui lamah kan pe char char a. Kan pe ve leh ang, inbual sahbawn. Aw. Kan kut te hi a khak thei ropui si a, sahbawn te chu kan mamawh lutuk alawm. Kan lawm lutuk e. Aw. Anmahni nge hi kan pe nge. Bawr bawr mai. Kan nghak lawk ang. Hmanhmawh suh, tui in duh em? Tui va lem sek la. Tikhan sahbawn kha kan han pe ve leh a. Tichuan anni hian ṭangkai an lo hmang a, an lo fai em em lehzual dawn a ni, tomato pawh an lo thar hnem phah ang. Aw, lawmawm lutuk, kan lawm e. Kan lawm tehlul em, lo kal ziang che aw. Ni e, aw le. Chhak lamah hianin Tluangtea leh Patea sawhthing hmun an lo thlo a, kan lawn chho ve lawk ang. Hei, zikhlum pawh an nei lian ṭha khawp mai. An sawhthing hmun te hi ṭha khawp mai hei. Helaiah hian fanghma a lo awm bawk a. Fanghma tuai tir te a ni e. Anni hi mi ding chhuak tur an ni a. Hna hi an la na em em mai a ni. Helai hian kan han luhchilh ang. An lo nui, an lo nui tawh mai hei. An lawm lutuk a, min lo kawm thuai thuai te an ti a. Kawng aṭang khan min lo au a hei. Helai hian an lo inbengbel a hei. Fanghma te an ngah a nia. Hei, hei, pahnih, pathum. Aw. A rawn han rep nalh ang reng ṭhin ve lawi si a. Yo, yo, la bang dawn lo deuh mi? Aw. Khawi lai nge lirin dah le? E, in va dah chak ang reng ve. Hei, i mi chhar hi a lak tlak maw? Pu Tluangtea nia, tlangval ni tawh lo ni hei hi. Hei hi tlangval dik tak a ni thung a. Pawimawh em em a ni. Hei zo thei vek mai ang a. Patea, he lam le. Nui mawi nia, nui mawi thei nia. A rawn hawi ṭha ngam vak lo. Aw. Tluangte, khawi lai nge nangmahni sawhthing hmun chin re re hi? Saw, sawmi hawi phei chuan sawlai englo, lo vah thar chin saw. A ni, hemi liam chin zawng zawng hi ni deuh mai. Hemi vah thar chin zawng zawng hi maw? Numani te ni em a piah saw? Ni e, aw, chuan ni lai pasai te, Sir Jesse te ho ni ta maw? Aw. Sawlai lang, min rawn eptu saw U Hmangaih leh Numani te. Tisawn. Sawhthing hmun a ni saw, meihawl rawh turin buatsaih bawk a ni saw. En ni, Pu Hmangaih te. Anni sawn an thur chhuak nual tawh em? An lai zo deuh chiah zawk. E, an beng dawn chauh zawk a mi? An beng dawn chauh, aw. E, a nih chu. Chuan he lamah hian helai kawr hi ni tawh. Aw, kawr zai liam chho saw ni mai. A lang kim thei dawn lo nih kha. Hei chu kan ti tam lo a, tlaia va kal zeuh zeuh, intihhlim nan ang lek a ni e. Sawhthing hi nih leh, enge, quintal engzat te nge kan dah luh ve theih le? Sawhthing hi maw, chu siam hnuah quintal 3 chuang awrh chauh kan dah ka ni chu. Ropui. Hei, Pate nen kan inrawt phur pheng mai mai maw, ani hi phur a, amah rinchhanin kan ti ni deuh ber. Ropui khawp mai. Ropui khawp mai. Fanghma i khi lai tiang. Hei ho. Fanghma kan dawng dawn. Kan fanghma hi tui em em a ni, hei hi kan present ang e. Kan ṭhianpa ni bawk. Kan lawm lutuk ringawt. Fanghma tui chi a nih kha. Ka mitthla, Lalchhandama lo lang. Hei hi nia. Hei, ka dah vek dawn nia aw. Ka cut ang a, Lalchhandama ka hmu dawn nia aw. Mitthla Chhandama lo lang daih mai a. Chem kawm kan vawn ran mai chuan dik deuh. Pate ka lo en chin lawk. Thlo ve nual tawh ni maw hei, a so lak mai. So lak tawh mai. Khawi laiah nge chaw in fak? Khu, U Zoa thlamah khuan. E, khu, khu Pu Zoa thlam. Aw. Tomato khu thlam khu lamah khuan a ti a. Pangbal hi a ni em a ta? Aw. E, pangbal hi maw. Tuna mi pawh hi ama ram. Ama ram vek e. Sah thlak ve cheu ni maw? A ni ber hi. Kan va vat a, hau kha. Patling ṭha e. A hau kha kan va vat a, hei mi sah thlak ve a nih hi. A ti dap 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 kha ngai maw? E. Hei, a zarah kan sawhthing pawh an hmel a mawi ve khawp mai. Lawm ve maw? Kan lawm rih khawp mai, uang ve rih khawp mai a. Enge maw an zel dawn. Sai lampang te, zuiva te. Tunah rih chuan hei eng a la ni lo a, mahse han dam ṭha phawt se, han tam lo se dik a ni mai. A tam hi hlauhawm. A lei hi, hei, a ṭhat hi tiraw. A ngeih nih hi lei hi. Nia, lei a zia, a dum hlup mai maw, a hnah te pawh hi. Enge maw ni an zel dawn ni. An ṭhang zau zel se, keini thu ni lo khawp mai, chung lam thu ni a. A rep dik leh tlat mai. A ni, na tih dan dan an tawh mai ang chu. A nih leh fanghma te hei, Tluangte nen hian in dah ve mi? Ani hi, thlai lampangah chuan saw saw a kut a hmui khawp mai a. Aw. Anni saw thlai lampangah chuan. Tichuan, engnge, vawiinah te hian in han nileng thak tawh mai ni maw, Berina? Tun chu kan nilen ve theih hun, hnatlan ni lo, ni lo hlauh. Aw, vannei kha kha. Vannei leh hlauh mai. Vannei leh hlauh. Kan zuah buk ta deuh ṭhin a ni. Tihian thlawh danah hian helai in hmazawn bawr hi min la zuah deuh em? Aw, helai phei leh sawlai kan ding lam. Hma in chhuah zo ṭep tawh alawm tiraw. Tun thlawh zawh tawh chuanin a rial ve leh deuh thei ang a. Ten lo chak lo ang reng hlauh. Maian lam hi kan va hmu lo ve, in dah em? Khu, khulai. E, thlang lamah khuan. Khulai kawr chho hi maian hmun a ni mai. Pel tawh mai. Aw, aw, aw. Khu zikhlum khu tu dah ve nge le, Pate a mi? Zikhlum khu parh ṭha hlai khawp mai a. A hlum. Thlai lampang hi chu Pu Tluangte kut deuh ni. Pu Tluangte kut vek maw. Ani le, changtunu an hruai tawh em? La hruai lo. Nakinah chuan hruai ngei ngai. Nu la hruai, la hruai thei lo. Maw. Nge hruai theih hunah lawi ve rap chu ngai dawn a ni. A changtunu ten min la hmuhpui thei tlat lo mai, hei. Lawm a la kim lo deuh maw. Lawm a la kim lo, kan la kim lo. Nakinah. Oho! Kha kha ni deuh tlat. An tan an thawk. An tan, a changtunu te tan an thawk a. Theihtawp chhuah hai. Rual an lo pawl ve na, an duh ve bawk si a, an ta kan. Le, hei. Lo ru phawt mai. Ti ka lo ti phawt mai ta dang chuan. Hei le, Tluangte leh Pate hnathawk lai kan va tibuai a. An sawhthing hmun an lo thlo a. Kan han tlawh ve leh duh bawk si a. Hei, thlawh pawh an lo thlo zau tawh. An tuthlawh han lek kang ve ve teuh le. Hei, an thlo nual tawh tih kha hriat a, vawiin ringawtah pawh an lak lawh viau dawn a, amaherawhchu kan tibuai duh hei, sahbawn hi, an bal em mai a. Aw, a va pe ve dawn a ni. A va pawimawh. Aw. Sahbawn dawng dawn, chu chu tawp mai a ni. Faina sahbawn. Aw, faina sahbawn hi Pu Tluangte han dawng hmasa sela, bye bye ti ang a. Pate kan pe ve leh ang. An vannei khawp mai hei. An lo fai ve tawh ang tihian. Hei. Aw, fanghma min pe ve thung bawk a, kan lawm. Tichuan sawi ngai leh, kan sawi ṭhin tawh bawk a, kha sawi leh lawk kha a ngai a. Hei, sahbawn hi Lopui lamah, Ralvawng lamah chuanin kan sem kal char char a, nimin lamah te pawh, vawiinah helam zauah hian kan phei a, khu lamah khan kan pe tawh bawk a. Chu chu anni hi kan pe ve leh a. Sahbawn hi Pu Johnny te Aizawl Dinthar Veng cheng chhungkua tena an rawn buatsaih kal zel a kha ni a. Chu chu helam zau awm ho hianin zar an zo tel ve a, tihian kan han pe ve pa nih chu berin a. Aw. Lawmthu'n sawi ru le. Pu Johnny te chhung, Dinthar Veng. Dinthar Veng. Kan lawm lutuk e. Kut beng ang. Beng ang.